Nana, saa mɛla wɔ sua ye azo a, wɔ deɛ a le mɔɔ gua kɛ mɛlɛka la mɛmaa wɔ ɛbia ye. Saa ɛnee wɔ nea mɔɔ mgbanyinli ɛgua aze a, ɛnee deɛ mɔɔ ti mɔɔ maa medie kɛ nɔnwo ɛhye Abisa maa mɔɔ bɛava bɛ agulezilɛ bɛava ato azolɛ, bɛ nza ne yɛadi biala. Raalɛ bie mɔɔ ɔvi Nvavile abusua ne anu, bɛfɛlɛ ye Ɔmɔ Gyanewa, mɔɔ ɛnee wɔ Nyɛnda Aboade, ɛnee zɔhane kɛ bɛ sua agulɛ ne, yemɔ a le Bonzombula, mɔɔ bɛfɛlɛ ye Bonzombula zo la. Na belemgbunli ne mɔɔ ɛnee de zolɛ la bɛfɛlɛ ye Nana Badu Bonzo mɔɔ li mua. Nyɛnda maanzɛlɛ la, bɛka bɛ zolɛ bɔ bɛ asɛteɛ bɔ ne wɔ bɛ tumi ne ɛleka mɔɔ bɛde la. Mɔɔ rale la a le kɛ, kenle ko raalɛ Gyanewa hɔle ebo nu kɛ ɔkɔ na yeahɔ yeadu awule. Nyane ne alɔbɔlɛ mɔɔ yɛ Amɛleka la, ɔyɛ bɛse nrenya bie yɛɛ asomasi asomasi. Politics ɛlɛsɛkye yɛ maamulɛ ne dɔɔnwo, ɔti ka mɔɔ nɔhalɛ la, ɔwɔ kɛ yɛ. Raalɛ Gyanewa hɔle ebo ne anu la, tɛ wɔ aze. Ɔgyi wɔ aze, ɔka deɛ, ɔte kɛ bɛlɛbɔ kenle wɔ bɔnza ne aze ne a. Raalɛ mɔɔ le Nvavile, mɔɔ Nvavile abusua ne anu mraalɛ mɔɔ bɛle akenle nzilɛma. Raalɛ kpaye, ɔhɔle kɛ ɔkɛgua ɔ nwo aze na yeanlea, ɔlua kɛ mekɛ mɛbite sua zo. Raalɛ ne hɔle la, ɔdo kɛ menli nzinganzinga bie bɛ nye bolo na bɛlɛdi nwɔhoa ye mɔɔ yɛ mediema mɔɔ bɛlɛdi kɛkala la. Na zɔhane menli, raalɛ ne mɔɔ le Ɔmɔ Gyanewa nwunle bɛ la, ɔzia ɔ nzi. Ɛnee noko tete, belemgbunli Lade kola bua awie ndɛne mɔɔ le fɔlɛ na bɛku ye. Ɔti raalɛ ne zulole kɛ ewule la Nyɛnda abusua ne anwo, mɔɔ le Nyɛnda maanle ne bɛ nwo. Ɔti saa ewule ne mɔɔ ɛlɛku maa bɛ ne mɛlɛ la, eza ɛnɛ ɔba na saa ɔbaka edwɛkɛ na bɛka kɛ eza ɛhɔ bɛ munzule eza ɛra a, ɛnee ɔnra ɔbɔ sɔ la. Ɔrabɔle ɔ hu ne mɔɔ bɛfɛlɛ ye nrenya Kundum amaneɛ. Ɔti saa yɛte Abisa, yɛte Kundum a, ɛtie edwɛkɛ ne bo a, kɛ ɛwie edwɛkɛ ne dwula la, ɛbade. Saa Kundum ne ɔle bozonle sɔ di zo, ɛbade. Ɔti raalɛ Gyanewa rabɔle ɔ hu Kundum amaneɛ la. Raalɛ ye, tɔdɛ nso si ɔ nwo a. Ɔ hu Kundum ne ko lɛ agɔnwolɛma. Kɛmɔ kɛkala saa mede sua ye azo la, meze safohyenle kpanyinli, menwu nana, meze ɛhyema wɔ nuhua. Ɔrabɔle mgbanyima mɔ ko nsa amaneɛ kɛ Awulae Badu Bonzo, ɔle belemgbunli bie mɔɔ ɔgua nzɛne a ɔka akunkye ala. Ɛhye ati, debie mɔɔ eza me ye ɛhɔ ɔnwunle wɔ kɔtɔ ne kɛ yɛyɛ yɛ. Mgbanyima ne mɔ ko nsa, nee nrenya Kundum nee ɔ ye Gyanewa, yɛɛ bɛkɔ mɔ kɛ ne kɛ bɛkabu bɛ nza bɛanea, saa amgba ɔde bɛ kpalɛ a, eza bɛbanwu ye bieko. Bɛnwunle nwɔhoa ne, bɛzia bɛradwu sua zo bɛrabɔle awulae ne amaneɛ. Bɛ edwɛkɛ ne a le kɛ, nwɔhoa ne mɔɔ yɛhɔ yɛnwu ye la, mgbanyima mɔ nleanle nu ala, na ɔwɔ kɛ bɛkɔ nwolɛ abisadeɛ. Ɔ bo a le kɛ, saa menli ne ɛnee menli mɔɔ yɛ nee bɛ de sua ye azo a, na bɛnwu debie la, anaa sɛ yɛtɛnla kɛ mgbane ala a, ɛnee wɔ a yɛwɔ nzi kɛ yɛdwɔwɔlɛ, ɔti yɛkɔ nwolɛ abisa. Ɔti saa yɛte Abisa, Abisa a, ɛnee deɛmɔti mɔɔ bɛka la, yemɔ ɛ. Ɔti mekɛ mɔɔ bɛkɔ nwolɛ abisadeɛ la, yɛakɛ yɛdwo awie mɔɔ menli kile kɛ ɔyɛ na wɔ sua ne azo a. Mekɛ bie mɔɔ ɛze ɛhɔ la, ngilɛmɔ mmaa dwule Nzema ne mgbanyinli ko. Ɛhye ati, anrɛɛ Nyɛnda maanle nu bɔbɔ tɛti maa yɛ anrɛɛ yɛwɔ a. Na yɛangola kɛ yɛtɛnla la, bɛ ngilɛmɔ ekunli bie bɛfɛlɛ bɛ Amolavi la ɛkɛ. Bɛ kpanyinli ne bɛfɛlɛ Prophet Asia the Great, ɔvi China. Ɔti bɛ bɛ ti a maa ɛnɛ yɛde ɛke a. Ɔrale ye zɔ la, belemgbunli ne yɛlɛ nwunle kɛ yɛlɛ yɛ bozo mgbɔkɛ bie wɔ ɛkɛ. Ɛnee yɛngulo kɛ yɛ biala kɔ nuhua. Na nzɔne ɛwɔ ayɛlɛ ne. Nsinli bie rale sua zo kɛ ɔ nee yɛ tɛnla, na yɛbizabiza la, ɔle kilamoni mɔɔ bɛfɛlɛ ye Siedu. Yɛngulo kɛ yɛ nee ye tɛnla la ati. Meda wo ase. Yɛngulo kɛ yɛ nee ye tɛnla la ati, yɛhilele ye bozo mgbɔkɛ kɛ ɛkɛ ne ɔkɔtɛnla. Na ɛleka mɔɔ yɛte kpalɛ la, yemɔ a le Ɛyɛlɛ nu. Saa yɛlɛka a yɛse abisa ɛwɔ Siedu wɔ Ɛyɛlɛ nu. Na kɛ ɛyɛ yɛlɛ mɔɔ yɛkɔ a, ɛnee ɔte ɔgua yɛ nwo anzɛɛ yɛyɛlɛ mɔɔ kɛ ti ɔ. Na bɛse kɛ sua bie wɔ yɛ Nzema ɛke ala bɛfɛlɛ ye Aduobanu, ɔle namule wɔ Nzuanduwa. Zɔhane Ɛyɛlɛ nu zɔhane ɔle bɔla mɔɔ ɔwɔ bozo mgbɔkɛ ne azo, ɛkɛ ne a tumi ezule ne wɔ a. Ɔti mbaka bie mɔɔ gulo maa mɔɔ fa ezule ne, yemɔ yɛɛ bɛfa bɛkunkun sianle ne wɔ esike ne wɔ bɛ azo nsuo la. Zɔhane baka ne bɛfɛlɛ ye ɛyɛlɛ. Yemɔ anu yɛɛ bɛvale kilɛmɔ ye bɛhɔziele kɛ ɔdɛnla a. Na Kilɛmɔ Siedu hola dɛnlanle ɛkɛ la ati, bɛnwunle ye kɛ ɔle kilɛmɔ mɔɔ ye fe na ɔyɛ na. Ɔti saa bɛkɔ abisadeɛ wɔ nwɔhoa mɔɔ bɛnwu ye la anwo deɛ a, ɛnee ɔwɔ kɛ bɛkɔ abisa wɔ Kilɛmɔ Siedu ɛkɛ mɔɔ ɔde Ɛyɛlɛ nu la. Ɔti saa bɛka kɛ abisa wɔ Ɛyɛlɛ nu, abisa wɔ Ɛyɛlɛ nu a, kɛ yɛyɛlɛ mɔɔ kulo la na ɔle Ɛyɛlɛ nu. Yɛɛ Kilɛmɔ Siedu, ɛkɛ ne yɛɛ ɛnee ɔde a. Ɔti ɔ nwo yɛɛ bɛhɔle abisadeɛ ne a. Bɛhɔle bɛkɔbiza Kilɛmɔ Siedu, ɔhilehile tibadeɛ dɔɔnwo mɔɔ wɔ nwɔhoa ne anwo a. Na ɔrale ye zɔ la, ɔhilele kɛ ewule ne mɔɔ ɛdɔ Nyɛndama ne anwo mɔɔ bɛlɛwu la, awozonle nwiɔ yɛɛ ɛlɛku bɛ a. Bɛmɛ yɛɛ bɛgye ewule ne bɛgua bɛ nwo a. Bɛfɛlɛ ko Menle Aya, yɛɛ bɛfɛlɛ ko Awusua. Ɔti zɔhane awozonle nwiɔ, bɛmɛ yɛɛ bɛgye ewule bɛgua bɛ nwo a. Saa bɛkola bɛdi nwɔhoa, na bɛdi tibadeɛ ne a, bɛvi Bonzombula zo bɛdu na bɛahɔ bɛadɛnla azule nwiɔ ne avinli. Na akee awozonle ne mɔ ɔkola bɛ ɛhye yɛ. Akee saa bɛkola bɛdi noko a, bɛdabɛ menli mɔɔ bɛvi Nyenda maanle ne anu, na ɔlua anwondolɛ ne mɔɔ ɛlɛka bɛ la ati, bɛdu kɛ bɛdu bɛhɔ ɛkɛ biala. Ɔlua wɔ ne azo, bɛbazɔ sua nu. Zɔhane nwɔhoa saa bɛkola bɛdi a, ɔbamaa ngamɔ nu nee aleɛ nee ninyɛne dɔɔnwo ara bɛ maanle ne anu. Tibadeɛ ne, yɛdwu ɛkɛ ne yɛbaha nwolɛ edwɛkɛ yɛahile bɛ. Bɛbizabiza nuhua dɔɔnwo wiele la, Kilemɔ Siedu, tibadeɛ bole bɛ nwo zo la ati bɛbiza la. Bɛyɛle kɛ, kɛmɔ Kilemɔ Siedu hele bɛ kɛ, motia yɛɛ bɛwule bɛ la. Ɛnee bie zo ɛkɛ yɛlɛ nrenyia ko wɔ sua ye azo, mɔɔ yemɔ ɔdi motia ahɔle, bɛfɛlɛ Atwere Kwasi. Ɛnɛ saa bɛdi Abisa ye a ɛnwu asɔlɔ, ɛnwu ngakyile, zɔhane sɛkɛlɛ ne yɛɛ nrenyia ne ɔfa ɔdi ye ahɔle ne. Ɔti saa nrenyia Atwere Kwasi, amuala yemɔ ɔdi motia ahɔle, na saa Siedu ɛha ye kɛ motia yɛɛ nrenyia ne mɛlalɛ kɔ, ɛkɔ, ɔnwunle bɛ deɛ a. Ɛnee duzu ati a akee yɛngɔ wie mɔ motia ɛnwu, akee ɔte dɔɔnwo azɔlɛ kɛ mɔti bɛ yɛhɔ nrenyia Atwere Kwasi. Bɛhɔle la, edwɛkɛ mɔɔ nrenyia Siedu hanle la pɛpɛɛpɛ yɛɛ eza bɛhɔ mɔɔ bɛhɔ bɛdo ye a. Ɛhye ati, bɛliele nwɔhoa bɛdole nu kɛ bɛdi nwɔhoa bɔkɔɔ. Nzema mra mɔɔ ɛlɛtie me, FM stations ngakyile mɔɔ ɛlɛtie me. Ezinlibo sua ye ɛnee nwɔhoa mɔɔ, anzɛɛ sua mɔɔ nwɔhoa ye bɔ mɔɔ bɛbɔ hɔ a. Nwɔhoa ne rale wɔ Nzema ɛke wɔ ɛvolɛ 1831 ne anu mɔɔ ɔle 1831, yɛɛ nwɔhoa ne vindele Nzema. Ɔvindele Nyenda Aboade wɔ 1515, mɔɔ le ɛvolɛ 1515 ne anu. Na zɔhane mekɛ ye Adoanebo agulukye, na Awulae ne mɔɔ ɛnee nea Nzema maanle la, tɛlɛ bɛlɛle Benyinli ama mɔɔ le dɛba a bɛfɛlɛ ye Bɛntɛnɛbo la. Yɛɛ bɛ nee Adoanebo ama ne bɔle nuhua bɛlile bɛyiale Awulae ne wɔ Odwada wɔ Adoanebo a. 1831, sua mɔɔ lile bie, anzɛɛ sua nwiɔ mɔɔ bɔ nuhua lile bie la a le Benyinli nee Adoanebo. 1832, Awulae maanle Nzema, Bɔnyɛlɛ nee Ezinlibo bɔle nuhua, na bɛdabɛ noko bɛlile nwɔhoa bɛyiale ye. Ɔti Ezinlibo ama bɛbɔ bɛ sa nu kɛ nwɔhoa ɔra. Eti nyɛ? 1832 yɛɛ sua ye bɛbɔle Abisa anzɛɛ Kundum ne abo a. Ɔti saa bɛyɛ kɛ na wɔ nwɔhoa ne te a, ɛnee bɛva nwɔhoa bɛawula ɔ sa. Ɔti Nana Badu Bonzo duli nza bɛwulale ye awozoa ne mbusua ne asa. Yemɔ anzi, akee ɔhanle kɛ, yɛayɛ sie ɛboa ne a, nrenyia yɛ abɛɛ bo la, ɛhye ati, nrenyia Kundum, ɛdawɔ kɔ yɛ wɔ dwuma bala nwɔhoa ne azo a. Ɛyɛ biala anzi nwolɛ koraa, badwu ɛnɛ, bɛdi Abisa, bɛdi Kundum. Ɔti maanle saa bɛbiza a, ɛnee ɛkyi mɔɔ wɔ ɛkɛ la, yemɔ. Ɔti koraa na, yemɔ wɔ ɛkɛ la. Adwo Kwasi Ekunman mɔɔ le Abisa Nzema mɔ, mekula kɛ menwu bɛ ezumanli ne. Meda wɔ ase. Yɛ menle Kwasi. Yɛ menle Boma. Yoo, meda wɔ ase. Boma Ezekiel. Menwu kɛ amgba Ezinlibo ɛlɛ mgbanyima mɔ bie ɔ. Ɛnee bie. Na menwu ye kɛ ezumanli ne tɛ ɛnɛ yɛɛ bɛbɔ bɛ kulo nuhua, ɛbɔlɔbɔlɔ ahyɛ. Ɔboa. Mebabiza debie kɛ nzu ati a le ezumele na kɛ zɔhane ɛkɛ ɛnɛ kɔme anzɛɛ menwu debie kukɛ wɔ sɛ na ɛ nye kɔle wɔ gyima ne anwo. Ɔti sua ye mɔɔ ɔle Ezinlibo ama, Nana, me sa ɛha wɔ ahyɛlɛdeɛ. Akee bɛ ezumele noko bɛzɔ ye boɛ, meda wɔ ase. Na bɛmaa mekɛ biala ɛvolɛ kpalɛ nu, bɛto bɛ sa bɛfɛlɛ yɛ deɛ noko mɔɔ le media ma mɔɔ le New Day FM a, bɛyɛ nzɛlɛ kɛ medame noko mebadɛnla aze ɔbakɛ me nwo agbɔfolɛ ɔzɔnle ɔlua me nɔhalɛ bie mɔɔ meka la ati. Meda bɛ ase somaa.